Mii dash o'ow wii-ni-dazhindamaan i'iw eni-izhichigeng, eni-izhichigeyang sa go eni-ishkwaa-naawakweg i'iw Ishkwaajanokii-giizhigak imaa niimi'iding. Mii go imaa ko eni-wiindamawangwaa ingiw egesijig imaa 1-diba'iganek imaa da-wii-kagwe-dagoshinowaad da-ni-maajitaayang. Ke booch da-wii-kiizhiitaang dabwaa-bangishimod a'aw giizis. Mii ko gaa-izhi-wiindamaagoowiziyang. Ke dash aanigodinong giishpin imaa wii-wawezhi'ind awiya, maagizhaa gaye wii-onabi'ind imaa awiya, imaa minik imaa eni-dazhitaang, mii dash i'iw i'iw ge-ni-ganawaabandamang sa imaa da-wii-kiizhiitaang dabwaa-bangishimog. Ke dash a'aw mii iwapii eni-gaagiigidod maagizhaa ogichidaa mii imaa eni-wiindamaaged mii imaa da-ni-aabajichigaadeg iniw nagamonan imaa gaa-achigaadeg. Mii imaa 21 iniw nagamonan imaa ayaamagadoon. Ke dash gakina ingiw debendaagozijig onaabibiitawaawaan iniw manidoon imaa wendabiwaad. Mii dash iniw nagamonan, mii iniw onagamoniwaan iniw manidoon nayaabibiitawaawaajin. Mii dash imaa gakina bebezhig da-ni-bazigwiiwaad da-ni-niimikamowaad i'iw onagamoniwaa. Ke dash imaa gakina gemaa gaye odiba'aanaawaa, weweni odoodaanaawaa i'iw onagamoniwaa. Ke dash gaye ingiw akiwenziiyibaneg gaa-ikidowaad mii go imaa azhigwa ani-baakishing a'aw gimishoomisinaan, mii imaa ishpiming ayaawaad ingiw manidoog, mii imaa wenjiniketawaawaad, naadamawaawaad iniw Anishinaaben. Mii imaa eni-ganawaabanjigewaad imaa enakamigiziyang sa go niimi'idiyang. Ke dash mii imaa i'iw da-wii-ayaangwaamitooyang sa da-maamawichigewin imaa da-ayaamagak wenaajiwang. Gego imaa maji-ayi'ii imaa da-ayaamagasinoon. Ke giishpin imaa maji-ayi'ii imaa ayaamagak, mii go da-ni-naangitaawaad ingiw manidoog da-ni-maajaawaad. Mii ingiw akiwenziiyibaneg gaa-ikidowaad. Mii go imaa akawe minik waa-ikidoyaan.